Kunjamatixa jilat kullakanaka, pasir urunakanxa akaxa ist'art'asiwayxiwa machaqa Fondo de Desarrollo Indígena, kasti thakinchayaniwa proyectos productivos sasawa jilïr irpirixa arst'awayaraki. Uksa tuqitxa oposición tuqinkirinakaxa k'umiqapxipi. Jupanakax sapxiwa janiwa akaxa q'umaki, akax transparente ukhamax apnaqatäkaniti. Yaqha maynïrikas janiwa sum qhanstasiwaykitix, ukhamakipiniw apnaqataskani sasawa akhamata arst'aniwayapxataki. Machaqa Fondo de Desarrollo Indígena qallant'arakiniwa octubre phaxsita, ukhamarusa thakinchayarakiniwa proyectos productivos markanakana mayïwinakaparjama. Maysa tuqitxa, pasiri ex Fondo Indígena pasawayxarakiwa machaqa Fondo de Desarrollo tuqiru, ukhamata qallantatanakaxa sumana tukt'ayañapataki phuqt'äwinakapampixa. Pasayawayxiwa 212 proyecto, jay ukanaka, machaq fondo ukaru, jichhaxa ukanakaxa kunats pasayaway, kunalaykutixa convenio ukanakaxa walikiskän. Ukatxa machaq pasay, ukat jichhaxa qalltasini uka proyectonakampi, maratukuskama tukjaychinaniya uka proyectonakampi. Mä proyectoxa wakt'ayasiñapawa comunidadatxa, alcaldía tuqimpi aruskipt'asa, ukhamata suma apnaqäwinakaxa utjañapataki. Jichhaxa janiwa churasxaniti dirigentenakaruxa qullqixa. Gobiernos municipales tuqinakaruwa pasayasxani sasawa qhanist'awayaraki César Cocarico, ministro de Desarrollo Rural y Tierras irpirixa. Lurasipxañapawa, ¿no? Jani comunidadnakan qullqutkit, pero ukat nanakaxa ixt'awayapxakipuniraktawa, alcaldiampi wakichasipan, ukat puriyanipxani Fondo Indígena ukata sumaschitixa, aprobación ukaru mantawayani, jay ukhamatjamaxa nayrar sarantayañataki. Maysa tuqitxa, oposición tuqinak chikanchasirinakax k'umiqt'apxarakipï machaqa Fondo de Desarrollo Indígena amtäwinakaruxa, kunatixa janiw qhanañchatäkiti pasiri ex Fondo Indígena jan wali apnaqäwinakatxa, sasinawa Gonzalo Barrientos, diputado Unidad Demócrata tuqina irpirixa sawayaraki. Se dice que esto va a servir para mantener el pacto de unidad, o sea, estos recursos y este fondo una vez más va seguramente ser parte de actitudes y de acciones políticas y que obviamente van a distorsionar de nuevo, y esto muestra de que no hay planificación del desarrollo rural, del desarrollo productivo, que es lo fundamental en las provincias.